Semtirnak bung 6, Minung sualnak. Leilung pumpuluk ah milai cu an karhzai vivo ih fanu tampi tla an hring. Cutikah Pathian ih fapa pawl in a cuih fala pawl an mawizia an hmuh tikah an duhmi an hril ih an ṭhit. Cutikah Bawipa in, "Milai hnenah ka thlarau cu kumkhua cun ka umter lo pei, ziangahtile taksa neimi an si. Atu thok ihsin kum 120 hnakih tam an nung lo pei," tiah a ti. A cuih san le cuih hnu san hmanah Pathian ih fapa pawl le milai ih fanu pawl an pawl aw ih an hrinmi fale pawl cu mikei vek ih a tum zetzetmi an si. Anmah tla cu khuahlan san ih mi hminthang le mi ralṭha zet pawl an si. Pathian cun leilung par milai hmuahhmuah cu an ṭha lo zet ih an thinlung ah ruahnak siava lawnglawng a khat ti kha a hmuh tikah leilung parih milai a tuah cu a sir awk sal ih a riah a sia zet. "Cuhrangah ka tuah ciami milai pohpoh khawitawk ih an um khal le ka siat thluh ding. Ramsa hmuahhmuah le vate hmuahhmuah khal a bokvakmi tiangin ka siat thluh ding. Ka rak tuah cu ka sir aw a si," tiah a ti. Sikhalsehla Noah parah cun Bawipa cu a lung a awi. Noah ih fale pawl cu hi pawl hi an si. Fapa pathum a nei ih Shem, Ham le Jafet an si. Noah cu mi ṭha zet a si ih a cuih san ah cun amah pakhat lawnglawng Pathian ih lungkimmi a si. Pathian thawn a um tlangmi a si. Sikhalsehla midang hmuahhmuah cu Pathian ih mithmai ah an siava zet ih an siatnak cu khuazakip ah a zai vivo. Cun Pathian in leilung cu ṭha lo zet in a hmu, ziangahtile mi hmuahhmuah ṭhat lonak in an khat. Noah in tangphawlawng a tuah. Cun Pathian in Noah hnenah, "Milai cu leilung par ihsin cemter dingah ka ruat zo a si. Ka siatsuah thluh ding, ziangahtile leilung hi an sual tuahnak in a khat. Nangmah ih hrangah saipras thing ṭha phun in tangphawlawng tuah aw. A sungah khan tampi tuah awla, a sunglam le a lenglam hmuahhmuah ah farthling hnih aw. A cuih lawng cu pi 450 sau, pi 75 kau, pi 45 sang in tuah aw. A khuh tuah awla, a khuh le a phar karlak kha zung 18 zuah aw. Cun dot thum in tuah awla, a sir ah sangka tuah aw. Leilung parah tilik ka thlenter ding ih a nungmi hmuahhmuah a siatsuah thluh ding. Leilung parih a nungmi hmuahhmuah an thi ṭheh ding. Sikhalsehla nangmah thawn thukhamnak ka tuah ding. Na nupi le na fapa pawl le an nupi pawl thawn lawng sungah na lut ding. An nun venak dingah ramsa tinkim in a nu le a pa kuah khat fingfing lawng sungah na khum pei. Vate phun tinkim sungin pahnih ciar, ramsa sungin a tum siseh, a fate siseh pahnih ciar an nun suahnak dingah lawng sungah na luhpi pei. Ei ṭha tirawl phunkim na khawl pei ih nangmah le an hrangah na ret pei. Himi cu lawng sungih nan ei dingmi a si," tiah a ti. Pathian ih thupekmi vek cekci in Noah cun a tuah ṭheh.